September 16, 2025. Vawisun Tatephai khuo thlangin Lamlin main road an thawk a, bazar inkar sukfaina an nei a, sin chu mipui in thaw mek a ni, thaw zing a ni. Phur tak an thawi tawp an su a ni. Tatephai bazar an thawk a, Lamlin main road inkar chu nala hai le Lamlin a kual vel a sukfaina an nei a, Vawisun chu inhawi an sak hle. Secretary in, authority secretary in visit a thaw zing a, sin thaw tha le sin thaw tha no hai, taima le taima no hai en hli hlai na a nei zing. Kodal put in a fangkul zing a ni. आज September 16, 2025, ये दिन में, बाजार से मेन रोड का भीतर सफाई कराए, Tatephai बस्ती लोग का सफा करता है, पानी रास्ता भी बनाता है। आज में बहुत आराम से है। Kodalin poi mosan le. Visitor authority. ऊपर में भी आउटपोस्ट है, पुलिस आउटपोस्ट है। ये रास्ता भी सफा कराए आज में। आउटपोस्ट का रास्ता भी आज सफा कर दिया। अभी तो बहुत सुंदर हो गया। Outpost lampui khawm Lamlin khawm satfai a ni a, sukfai sim that a ni vawisun hin.